Bi êdah dua. Kkuh kơ găp djuê. Tinei kâo čiăng lŏ yăl dliê klei kơ djuê, tui si klei kâo ƀuh, tui si jia knhuah ti ƀuôn kâo hdĭp anei lĕ. Anăn jing djuê Niê, djuê Adrơ̆ng, djuê Ƀuôn Yă, amâodah Ñuôl, jing yap ayŏng adei, leh anăn jing sa djuê, amâo bhiăn bi dôk ôh. Ƀiădah djuê găl kơ drei dôk lĕ msĕ si djuê Hwing, djuê Kƀuôr, djuê Ƀuôn Krông, djuê Ayŭn, amâodah Hêban. Adôk mơh đa đa. Kyuadah digơ̆ jing sa djuê, leh anăn drei dưi găl dôk. Ƀiădah kâo mâo klei ksiêm snei, mâo lu ƀuôn msĕ hŏng jia knhuah ƀuôn drei anei. Ƀiădah ăt mâo mơh ƀuôn mkăn kpleh. Leh anăn lŏ mâo ƀuôn mkăn hĭn, ăt lŏ kpleh hĭn mơh. Snăn kâo dôk ksiêm tăm, si ngă mâo klei msĕ snăn. Knhal tuč kâo bi mĭn kơ jih klei anăn lĕ, kbiă hriê mơ̆ng klei drei mjing amĭ ama amâodah ayŏng adei. Kyuadah mơ̆ng phŭn dô dih, sĭt mâo klei bi mjing, jing truh kơ klei ngă yang adiê yơh. Čiăng lač hĕ drei nao êlâo, leh anăn yang hluê tluôn msĕ snăn. Kyuadah drei mâo klei bi ƀuăn rơ̆ng, leh anăn jing sa djuê. Snăn ti tluôn anăn ƀuôn drei amâo dưi lŏ bi dôk ôh. Ƀiădah drei ksiêm snei, kyua sa čô mnuih ruă, ya ngă brei hĕ jih jang ư̆ ƀơ̆ng, djŏ mơh hĕ? Kâo mĭn amâo jăk găl ôh. Snăn kâo mĭn klei djŏ kơ djuê lĕ, djăp djuê drei dưi dôk sơăi. Knŏng djuê drei pô drei amâo dôk ôh, msĕ snăn. Hlăk kâo 19 thŭn, jing thŭn 2002, gưl kâo hriăm adŭ kjuh. Kâo ksiêm mĭn kơ klei anei, leh anăn kâo bi êdah hŏng găp mbĭt hŏng kâo. Leh anăn kâo lač kyua klei anei, Êđê Ga ñu amâo lar ôh. Kâo bi mĭn msĕ snăn. Leh anăn kâo hdơr hlăm ƀuôn, mâo sa čô djuê Ƀuôn Krông khăp kơ sa čô mniê jing djuê Ayŭn. Năng ai găp djuê ñu kăn čiăng brei leh mơh klei bi dôk anăn. Kyuadah yap djuê Ƀuôn Krông hŏng djuê Ayŭn jing sa djuê. Ƀiădah bi hŏng kâo gưl anăn lĕ, klei săng kđai anăn tloh leh. Leh anăn tơl mâo sa hruê, sa čô êkei Ƀuôn Yă khăp kơ sa čô mniê djuê Niê. Snăn phung ƀĭng găp mđưh êdliê lač kơ pô anăn dôk djuê. Snăn klei anăn truh kơ knga khua pô mtô. Leh anăn khua pô mtô lač: Si wĕ dĭng êdei ah, amâo thâo lŏ kral găp djuê ah. Jing hĕ ŭn asâo. Mnuih kơ dê kơ thâo kral găp, thâo kral djuê mơh. Ƀiădah bi kâo lĕ, knông klei anăn jing kâo lăm leh găp djuê ah. Kyuadah tui si klei tui kâo pô ƀuh, djuê lĕ mdê mdê, leh anăn dưi dôk sơăi. Leh anăn mâo sa hruê, kâo hmư̆ aprŏng aê Êjin, aê lač, aê khua lač, êdei djăp djuê dưi dôk jih. Snăn dah anăn klei kâo ƀuh ñu jing djŏ yơh, ơ găp djuê. Ƀiădah ăt mâo mơh klei kâo lŏ êmuh aprŏng aê Êjin snei: Bơ klei dŏ bi yap hĕ djuê anăn mơ̆ng mâo, amâodah kbiă mơ̆ng klei mjing hĕ? Ƀiădah aprŏng lač kăn thâo leh mơh, tŭ mơ̆ng phŭn mâo snăn leh. Nĕ, tơl mlan 3 thŭn 2025 anei, kâo lŏ hmư̆ ama Hmăn Êdliê, tui si arăng lač, klei kơ dŏ yap djuê snăn lĕ jing ăt kbiă mơ̆ng klei bi mjing mơh. Snăn tinei klă nik leh găp djuê ah, klei kâo ƀuh anăn jing djŏ. Djuê Niê, djuê Ƀuôn Yă, leh dah djuê Adrơ̆ng, leh dah djuê amâo bhiăn bi dôk. Ƀiădah gơ̆ dê lĕ mthê mthê. Knŏng đăm drei dôk djuê drei pô đuč. Ƀiădah tơ lŏ ksiêm êlam, djuê drei dưn ăt dưi mơh drei dôk. Kâo čiăng lač msĕ si tĭng kơ djuê Adrơ̆ng, tui si kâo hmư̆ leh, ñu mâo tlâo pă mta djuê Adrơ̆ng: Adrơ̆ng Êa, Adrơ̆ng Kpă, Adrơ̆ng Kjhat, leh anăn Adrơ̆ng Tlang Lôk. Pă djuê anăn ñu mâo kdrêč tĭt tluôn mdê mdê, snăn kâo mĭn klei bi dôk lĕ ñu dưi. Bi mphŭn dô dih, tơdah dôk dăng djuê, tơ mâo Adrơ̆ng dăng Adrơ̆ng, klei anăn arăng kăm êdi yơh. Tuh lăn tăm yơh. Si ngă tuh lăn, djŏ mă lăn leh anăn tuh ƀu bhôč snăn ôh. Ƀiădah čiăng lač anei jing klei ngă yang. Leh anăn arăng ngă kniêm, arăng mkra kniêm, arăng dưm êsei ƀơ anăn. Brei phung dua ung mô̆ anăn ñu huă. Năng ai arăng yap tơ ñu phung amâo thâo lŏ săng dôk găp dôk djuê msĕ snăn hai kơ dê. Leh anăn arăng čiăng bi hlah hai hai dŏ hdră dê ñu anăn. Klei jing dê ñu anăn. Amâodah kâo hmư̆ mơh arăng yăl dliê. Mâo sa čô dôk djuê. Tơdah leh ñu djiê dih grăm đah. Anăn leh djiê leh. Ƀiădah đa arăng lač amâo dưi ôh dôk djuê. Grăm đah, năng ai ăt tuôm mâo leh mơh. Leh mâo mơh kâo hmư̆ mơh arăng lač. Mâo anôk sa boh ƀuôn, kyua dôk djuê, snăn ƀuôn hlŏng dlưh. Dlưh lăn, leh anăn ară anei jing êa. Kơnăn, êa ênao. Êa ênao amâo lŏ mâo atur ôh arăng lač, kyuadah êa dlưh lăn. Ƀiădah pô amâo thâo ôh klei anăn thâo sĭt, thâo ai wĕ. Jih klei anăn, amâo mâo klei bi kngăr ôh. Kyuadah mphŭn dô drei kkuh mpŭ kơ yang kŏ troh noh êa. Ƀiădah bi ară anei drei dưi lăm hĕ kdrêč msĕ si mphŭn dô. Ka lač ôh, msĕ si kâo lač dŏ. Djuê adrơ̆ng, tơ mâo adrơ̆ng êa. Adrơ̆ng êa, adrơ̆ng kjhat, adrơ̆ng kpă, adrơ̆ng tlang lôk. Dah kơ thơ̆ng dưi bi dôk leh, kyuadah kdrêč tĭt tluôn anăn gơ̆ mdê. Ƀiădah ngă êdi tơdah drei ksiêm. Wăt sa adrơ̆ng tơ mâo adrơ̆ng êa, hdơ̆ng adrơ̆ng êa dưn mơh. Ăt dưi mơh, dah ngă drei ti bi dôk, kơdah hđeh čhul. Mdê bi êa mnăm, mdê bi ƀuôn. Êbeh kơnăn ayŏng adei. Ama pô djuê mdê. Ăt dưi mơh bi dôk. Ƀiădah wăt snăn dưn, drei ăt dôk mâo klei bhiăn. Sĭt dăng adrơ̆ng êa lĕ. Kâo mĭn tlaih drei bi dôk dưn mơh, kơ thâo leh anăn sa hruê kơ tŭm leh. Dăng adrơ̆ng kpă gơ̆ sa êa leh anăn. Drei amâo bi dôk ôh. Kyuadah ya ngă, drei lĕ mă djuê amĭ. Snăn drei ăt thâo ksiêm mơh klei bi dôk anăn. Brei drei thâo ŏ kuăm mơh jing sĭt gơ̆ sa kmrŭ tŭm, gơ̆ sa êrah leh anăn. Dah anăn, tui si klei kâo ksiêm klă lĕ, msĕ kâo lač anăn, msĕ si amâodah djuê aniê. Dăng aniê ñu dưi bi dôk, ƀiădah ñu kyuadah ñu mdê tĭt tluôn lah, aniê siêng, aniê čiêu, msĕ snăn lah, dưi. Ƀiădah kơ djuê mkăn kơ thơ̆ng dưi leh anăn. Leh lŏ dlăng wĭt, msĕ si kâo lač, si ngă mâo hŏng klei yap, msĕ si đa djuê kơ ƀuôn, djuê ƀuôn krông, lač dah djuê, măn dah pia mdê mơh. Anăn jing kâo răn khăt lĕ, klei anăn lĕ, jing kbiă mơ̆ng klei mjing, leh anăn klei anăn jing sĭt. Snăn, tui si klei djŏ anăn msĕ si kâo mblang yơh gơ̆ găp djuê. Knŏng đăm drei dôk kơ sa hruê kơ tŭm drei pô anăn đuč, msĕ si ƀuôn krông pang, dăng krông pang, drei amâo dôk ôh. Amâodah krông pang hŏng krông mok gơ̆ dưi bi dôk. Anăn jing kâo bi dah tui si hdră djŏ, ƀiădah bi kdrêč hlăm kâo lĕ. Kyuadah kâo tê mưng lah, msĕ si djuê ƀuôn yă. Djuê aniê, ăt kâo dlăng msĕ si ayŏng adei kâo pô. Leh anăn kơ amĭ ama digơ̆ msĕ si amĭ ama kâo mơh. Msĕ si djuê kâo leh, kyuadah klei kâo mưng msĕ snăn. Ƀiădah bi ƀuôn adei tĭt tluôn, dah digơ̆ bi dôk. Kăn anei dih lei, kyuadah klei anăn gơ̆ amâo mâo anei dih ôh. Anei jing bi dah dua găp djuê hŏ. Bi kdrêč tĭt tluôn tơdah drei lŏ kăp dlăng êh. Si kâo srăng lŏ bi dah, anăn jing tui si kâo dê kâo ƀuh. Ƀiădah kâo ăt lač jăk kơ diih phung ayŏng adei ah, mdih mruê, knuê tluôn ăt mâo đa đa hlăm phung ayŏng adei drei lač. Êmuh duah mơh. Dlăng mlŏ ƀuh dŏ video kâo mdah anei. Snăn anei kâo gơ̆ lŏ hnač, jing dleh mơh mâo, mă nao bruă tue Yuăn ah, pô dê lah. Êbeh kơ anăn tlam anei čiăng mdei mơh, dlăng điện thoại mang anei. Dŏ klei čih mđăng jing ñu mjăk lŏ hmao. Snăn kâo mjih klei blŭ tinei, lač jăk kơ jih jang, kkuh kơ jih jang.